Aytma istma imnanayn-nneɣ iɛzzan, mreḥba yes-wen deg tiklit yaḍnin deg lbernamaj-nneɣ Ma ɣa netc ass-ad. Ass-a ad daɣ yili agid-nneɣ ccaf Lḥusayn Ccibani, mreḥba yes-k. Tiklit yaḍnin. Rran-alu ma ɣa aɣ-tsennɛet ass-a, matta lmakla ɣir ɣ-illan, maqadir-ns. Iyyah, in ca Allah, nessira s Allah yat lmakla iɛzzan ɣur medden kulci, s yan uslem ixulef xef iselman yaḍnin in ca Allah. Aslem igan ṣṣul. Ṣṣul. Ṣṣul in ca Allah, sole farcie yaɛni. Ad t-nɛemmer lḥal? Ṣṣul iɛemmer in ca Allah. Ṣṣul iɛemmer in ca Allah. In ca Allah ad iɛemmer s lkefta in ca Allah, d lɛeṭriyat, d lmasail in ca Allah kullu-t in ca Allah. Iwa, fk-aɣ lmaqadir, nesma ma ɣa neḥtaǧǧa ass-a. Iyyah, ɣur-ɣ iselman n ṣṣul. Ɣur-ɣ iselman n ṣṣul. Iselman n ṣṣul, ma nehni werrqen cwi, ad tinin fetḥen cwi. Fetḥen cwi, iyyah. La asen-nzayd ca, iselman, ad nzayd tisent, neɣd lbẓar, neɣd... Iyyah, ad ten-nanef cwi ammas, ar dak ten-nanef, ng-as lɛeṭriyat. Ḥma ad swin cwi. Iyyah, bac ad swin cwi. Asik da nxeddem in ca Allah, anni in ca Allah medden ṭṭariqa-nsen ad nxdem in ca Allah. Ma s ɣa t-nɛemmer? Ɣur-ɣ lkrevit, inwa beɛda. Krevit. Iyyah. Ntsama tisent. Dig-s tẓiran-ns, aman, tisent d lɛeṭriya-ns. Lkefta, santa tin ufullus, neɣ tga tin uɛejli. Ɣur-ɣ lkrevit awd nta. Krevit inwa. Inwa awd nta, iyyah, ad as-ndikuri in ca Allah. Ma as-tgid deg wagi? Ng-as imiḥ n tisent, d zzebda, d imiḥ n tḥmira ad yamẓ cwiya llun-ns. Ḥma ad ig llun s tḥmira. Ayya, ad yecci cwiya, ad yezwiɣ ci cwiya. Ɣur-ɣ da lxudert, nsenwa-tt g waman, nsenwa-tt g waman, ur as-ngi tisent la walu, ar ad tt-nexdem, ɛad ng-as imiḥ n tisent in ca Allah. In ca Allah. Ɣur-ɣ da lḥamḍ. Lḥamḍ. Ayya. Lḥamḍ la iteddu, lmadaq-ns iẓil d iselman. D iselman. Am lɛada. Ayya. Ɣur-ɣ da moutarde. Ɣur-ɣ da ticcert. Ayya, ticcert. Ɣur-ɣ tisent. Tisent. Lxerqum abeldi. Lbẓar. Maṭica tameẓyant, ad tmun-as d décoration in ca Allah. Skunjbir. Ɣur-ɣ zzebda. Ɣur-ɣ rrbiɛ, imiḥ n rrbiɛ. D imiḥ n lɛecub, kulci nebbi-ten s lmus mzyan. Lɛecub, ayya. Netteg dima d iselman. Ayya, d iselman. Azir. Ayya. Ɣir binnisba n lɛecub-a, yuf-as ad ten-nebbi s lmus. Ibbi mzyan. Ibbi mzyan s lmus, yesnitḥan s kra n lala yaḍn, titḥan-as teddun waman. Ayya. Ɛad as teddun waman, wa tura as ddin waman, di tɣmiḥa txef n sman. Ɣur-ɣ da daɣ zzitun. Zzitun aḥebcan. Aḥebcan, ɣur-ɣ da daɣ taglayt, ad nexdem s umellal-ns, in ca Allah. S umellal-ns. Ayya. Lkrima n lkuzina. Tumlilt n lkrima? Ti n lkuzina. Ti n lkuzina. Ti n lkuzina. Tawraɣt dayman. Ɣur-ɣ da daɣ zzit tabeldit, zzit tarumit. Mzyan. Iyyas ɛla barakat Llah. Barakat Llah. Ayya, ma s ɣa nebdu ass-a? In ca Allah, ad nebdu in ca Allah, lwesfa tefsus bzzaf, ur tettamẓ lweqt. Ur tettamẓ lweqt. Ad t-nɛdel, ayya. Neṣṣ saɛa. Tqriban, ini-as-nni kan neṣṣ saɛa-ns-nni s kulci. Ad nebdu s ṣṣul in ca Allah. Wanna ilan dɣik ṣṣul iftaḥ imki-d, imki ɣa t-nɛemmer, walakin tella ṭṭariqa. Ṣṣul iwjed deg laswaq-nneɣ, irxes cwi? La. Lmanṭiqa dɣi llan deg ṭṭraf n lbeḥr, da t-ttafan, ad ǧawin-aɣ blasik, hanti cuf. Da asen-ntegga imki-d, da ten-nanef imki-d. Ḥma ad tekcem deg-s lɛeṭriya? Bac ad deg-s tekcem lɛeṭriya, nejbed-ten cwi s ṭṭrufat. Ad i s lmus, lmus imka. Imka seksu, imka. Ɣas cwi seg wammas. Seg wammas. Annut ljiht-a. Idisan ur ten-tekkat cwi, la? Awd nta, awd nta. Asnat lǧway. Ixṣṣa ad isdid. Ixṣṣa ad isdid. Ad nɛayd daɣ s ljiht yaḍn, imki. Nɛayd s ljiht yaḍn. Nsker-as imki-nna as nsker i ljiht tamezwarut. Am unna as nga deg tmezwarut. Lmuhim huwa ad isdid. Ad isdid, ṣafi. Bac ad naf ad t-nɛemmer. Imki-nna as seksu, imki da. Nekkes-as ṭṭrufat daɣ, n uwri ṣriḥen. Neqqas cwiya jiht n iɣef, nekkes-as awd nta, neqqa-t mzyan. Iqqim ixṣṣa mas da, Llah ijɛel ci baraka, ad as nexdem. Amin. Ṭayyib. Ur as tgid lḥamḍ qbel ḥma ad as ikkes? La, ar dɣik in ca Allah. Ad ɣa as tgid lḥamḍ. Aksum-nsen nitni fisaɛ daysa. Fisaɛ daysa, fisaɛ daysa. Tekfi merra. Iwa. Han tamezwarut daɣ nsujed-tt, nddu s tis snat. Ad as tiḍam tam ziyada. Iyyah. Han ṣṣul daɣ nekkes-as lqecra, nesma filawiz, tiyya taḥebcant. Iyyah, cwi. Texca cwiya, da tt-ntekkes, da as tt-nekkes, had sahel. Yaɛni bu iselman ɣa ad as t-iɛdel, ad as t-ikkes, t-iɛdel netta bu iselman. Wanna lḥala imci-nna, ad as t-ikkes bu iselman iɛdel-as. Ad as t-iɛdel netta bu iselman. Bu iselman ɣas ad as tinid aynna trid ad ak t-iɛdel. Iyyah. Aqzu idɣel n wammas. Da t-nettajja. Iwa, ur da t-ntekkes, ssensla-ns ur da tt-ntekkes. Da tt-nettajja. Maɣ allig tt-nettajja, bac s ka tenwa. Iqder ad tt-nasi. Taḥbawert, iyyah. Tamaziɣt cwi. Tamaziɣt-ns. La, ma tfehm ci ki sma anu tmexdem fina. Iwa, ma ɛendi ma itsal. Had cwi ḥma ur ttbiz g idisan. Iyyah. Aksum ad-din iwhen ki bbi zeɛma. Iyyah, aksum-ns riw ɛerca. Aksum-ns iẓil, tbarek Llah. Aksum n ṣṣul iẓil, ur da ittamẓ lweqt cigan ɣ tinwi. Iyyah, tekfi merra, dig-s bzzaf n lfitaminat dig-s. Iselman, lmucahidin-nneɣ la s ma k-as ntegga. Medden bzzaf izedɣen g lmanṭiqa dɣi llan g ṭṭraf n lbeḥr ɛicen, tbarek Llah, ɣas s iselman. Ɣas s iselman. Xuya, tbarek Llah, ɛla ṣṣbaḥ, la zad qut. Ur tenza as nexdem, nkes-as cwiya n ṭṭraf zina. Iyyah. Bac ad d-qqiment. Hatin daɣ. Mayd aɣ ixṣṣan dɣi? As-neg dɣi, han, iyyah, dɣi lɛeṭriya, as-neg imiḥ imiḥ. Iyyah. Hada ṣɣir. Iyyah. Samḥ-i. La, ad ur dɣi ɣa as tt-neg ɣir s ufus ɛniɣ. Yuf ufus mid la? Yuf ufus. Yallah, ṣafi, yuf ufus, blati. Ad ak ssirdeɣ s waman afus. Hati. Rah kul mayd iẓiln g ufus. Bismillah, ad nasi tisent. Lbẓar. Lbẓar. Iyyah, lbẓar. As-neg imci-a. Tit g idisan d wammas, d wammas. D wammas. Imci-a. Aksum-nsen nitni fisaɛ daysa. Nezri s tis snat. Hatin. Illa wanna ittirin as yajj lqecra-ns, nesma filawiz, taḥebcant. Yas tija. Yas iɣ-d ṭṭariqa-ns, dig-s dikurat ixalfen. La tekkat ɣas cwiya s lmus, ḥma ad tekcem dig-s lɛeṭriya nga-ni. أيه. سكينجبير. تيسنت. الموس ديك سوق العطرية باش يدخل في المذاق نس. تيد وسا سكينجبير د البزار. أيه، بغا نزيد الربيع دا، أسني كيما حسب كاين سو أنت، غير إميح، إمشي، هادو سيدي. زيد شوية دا. أيه. صافي. المهم الزيت. إذن الزيت، زيت تابلديت. تابلديت. أيه. ها سخويت رفعن. صافي. أي تقيما داك خص إميك ن تيسنت. تيسنت. أيه، داينا. سوفوس. أيه، دايما الخدمت نوفوس تخولف. صافي؟ أيه، صافي. ما يادنين؟ الموطارد. إميك ن الموطارد. أيه، جلسي محدة. معلقة. أيه، جري محدينا. تنسو عدو ما تغش شوية، تيخ كلشي. عدو شي شوية، إميح. أيه، زيداني إميك. باركات، الجاس يادنين. هاتي دغا أيه، غا لا، تقو قرو. هاتي تسين ده إن شاء الله سوفوس. داك تدهن. أيه، تسين ده إن شاء الله سوفوس. إمشي، تمشي سكسيوس. الموطارد دا تعاون غ المذاق ن وسلم، داس تكا يات النسمة يخالفن. شوي. أيه. ما عندي ما يتسال. خصها تدهن مزيان حما أد إسو. تدهن مزيان. الموطارد نتا تجهد، فيساع تسوق وسلم. فيساع. صافي. دغيا انك نكمل كلشي، ورد تقيما احتياج أس ندهن، نسي كيما حنا. شوية الحامض. أيه، سكوب فلا غير يعني إميح. إمشي، ما جا شي، بركة. الحامض تيجي هي وسلم. وغاد غادي تبدل اللون نس. اللون نس دا يتبدل. دغي نقاس نعدل، اتينا ديك الطرف. نزري نعدل إن شاء الله. هي la farce نس نادي نعمر إن شاء الله. شحال ديال كتيني الصول كاس ندي نعمر، الطريقة نسيت عمر يدخل الصول باش وثوها نور. تصعيب شاي، أيه، خصها تتعدل ذو بويز كوا ماس، صافي. أيه، صافي. عندنا تدخل هذا الطرف زيادة. أيه. تسنى الطرف زيادة. عرفت نضع تين الزاج. عطينا. أيه. سيدنا. تعديل غنكا. أيه. غادي سميت تغمى كيتي كان بدات تخدمي سميك دارس. غير نسنا عن الريحة ديك السنين إلا عندنا ولكن ما كان نسن إلا نشتن. أيه، تدينا. أيه، هذا من شي أول غنتي جلايز. أملال. ما خليك تيد غا صورة غير تيدا أملال نتا. انت اذا تجنس غاديك تنوا غ وفران بالطامز. حما أد يامز. أيه، باش أد يامز إصحا. هاتي دا أملال. أيه. حسني شي مسني ساس الطرف زيادة. ما يادنين. سنحاس تشبخ كذا دا. جاسي ما حنتي سنس. صافي، تكلف تغنجاي. نوك نص العطرية. أيه. تكلف العطرية. العطرية. تفضل دير تيسنت. تيسنت نس. على حسب الذوق، زيد أس إميح، واخا تيخصو يعني. صافي. حما ور تينا تملح بزاف. ياسمين والعطرية. كلشي د تيسنت نس. مويا؟ هي سكينجبير، ولا ما يسم نس، التصفيرة تابلديت. لبزار؟ لبزار. هكا. أيه. ورسو عدو خشالة. صافي، لا، بركة، صافي. وينا ما يدير. غزيد غدني. بركة. صافي. صافي، لا، بركة. هاسي غير الكريمة ن الكوزينة، حتى هي. جهن. أيه. هي تغنجات تغنجات ن حرير. تغنجات ن حرير. أيه. الزور دا حمد سو العطرية. مزيان. إلا وناس كان كلشي يهموني ديك سمعتها. إزد كلشي، إزد ديك كلشي. أيه. إزد كلشي، قالت لي كلت. تبعوا راه يعني إميح. أيه، شوف. كيما غير أمزيض، ها دغي نخدم، ها دغي نعمر إن شاء الله. صافي، نعم. سترفت من المدينة باش هادي وجد. صافي. أيه، هذا يتخلط مزيان. أيه، تسني كيف، تستين la poche. أيه. جيب الحلواني. أيه. إلا ودا نزيد خدمت، تزكرتيس، تخدم زياد يوم الدور زارس. إلا نويد، خلف نويد، راس نخدم شحال ن تيكلت، ماشي مشكل. أيه، قلت في اللندة. صافي. أيه، مشينا. ستورات صفا ضغمة. أيه. تسد لها طويل. أسهي غيات. وسام غاستيت. أسهي غيات، هي دا سيات، نرى من جديد. هادي ليش تعديل وقت هذا؟ أيه، صافي. زي شي شي أس نكس. جات تما في اللاويت. بسم الله. الديكور اللي راسي، خويا، إياس. نكاس غير الديكور، ودرت كاس ولا كاع، صافي. هذا غاينا لا غايدنك. أيه. واخا. هذا صافي. لان إيميحدا، إيميحدا، إيميحدا تدو. أنا راه السن. هذه غير الشكل نرا غنك. إييه، الشكل، إييه. زين، تبارك الله. صافي؟ صافي. لا تفوغ. صافي. صافي. إقيم ديك إيميح، حسن زين. هادو شي إقيم الحال. صافي. هاتي تكمل. هاتي ناس المينو يزيد ف وينك. أنا سيكون راه كده عندي كلشي. سلاس، كده عندي كلشي. ما غاستيت؟ إيوا، غير تنزل س وفران، صافي، لا جا شي بركة. س وفران إن شاء الله. أويد لبلاك ن وفران. لبلاك ن وفران. إييه. را تن ندهن س الزبدة عينخ؟ إييه، لا. أسي نصورها. أسي papier cuisson. ما خليك تنيا. ماد يامز غيف س العافيت. لا، هاد وفلا نس باش إسرع. أد تيد نجبد كولو تيمشي، يقدر تد نكس. إصعب شي شوية الحال. خلات، هادي وهين. إييه، خاطر رزمت مير جاي قاسو ديالنا. صاني وسا. ناسي سمزورت. أسنداني ميك يزيد على الكاغيط. ندهن شوية ن الزيت. تسوي لها مصغر. س pinceau، هاتينا. إييه، pinceau spécial الكوزينة. يزيد، يزيد. هذه غير لسان، حمد. كولو، كولو، إييه. يمشي لنا. تبارك الله. صافي؟ صافي. صافي، بركة. را تناسين سرسيت. إييه، سرسيت ف الطرف. مويا. تبارك الله عليك. إييه، تيس سنات. تيس سنات. تبارك الله عليك. صافي؟ ما عندي ما يتسالك. صافي. طيب، صافي. واخا، كت غ وفران الله يرضي عليك. ما تيغ غ وفران؟ إييه، كت غ وفران. شحال غاتك؟ يات ربع ساعة، 10 دقايق. فيساع د ينوا الصول، ور دا يتامز الوقت نشنا. ربع ساعة، 10 دقايق؟ إييه، ربع ساعة، 10 دقايق. الوقت نا ياد ينوا الصول إن شاء الله، نشعل البوطة إن شاء الله، نعدل إن شاء الله الخضرت. أسيد المقلة نا. داك واش غ المقلة؟ إييه. كت افلا ن البوطة. نيشان؟ إييه. كيس إيميح ن الزيت بلديت. إييه. تبارك الله عليك. تغنجايت، إييه. سوات. زايد شي ن الزبدة. كل نفس المسائل. تغنجايت تامزانت؟ إييه، تامزانت. راك. غير ترز شي شوية، نسمن couleur، شي شوية couleur. هاد اللون. إييه، وهكا. زايد اس إيميح ن تيسنت د البزار. حيض نصافي. إييه. تغنجايت مزين. زايد اس إيميح ن تيسنت د البزار. إييه. شوية، بزاف؟ غير يان إيميح. يمشي لنا، صافي. هاك. زايد اس البزار. البزار، أم تيسنت؟ ساهل، الخضرت ساهل، تنوا ياد ك وامان، ماشي سننا دي داغي، تنوا ياد ك وامان. تعاود تامز شي، إييه. تالي شوية الزبدة. تالي شوية، تامز إيميح ن صهد، تامز اللون. ديما الخضرت يات تنا يكان الصلادة نا مختيا، ديما تنو تامزوارو، تنو ك وامان يحمان، أسي، نكرتي ك وامان يسميض، أمان قرفن. باش هادو بانسو الدغ. إييه، أغم هاتينا يا، هاتينا. إلا ونا شي، تقدري تسكري إيميح ن توما، ماشي مشكل. التوما تزيد، إييه. تبديل، لا تزيد. ناس زايد، ناس زايد إيميح ن الربيع، تزيد، ماشي مشكل. ولكن داك خصا أد يقيم اللون تاع الدغ، هادو تخلط باش هاد كل حاجة تقيم تقيم س اللون نس. س اللون نس إن شاء الله. إييه. قلت لكم كلشي تنضاك ديالنا، كولو نوان. إييه. تبارك الله عليكم، صافي. هاو سرس ديالنا، إييه. أسنعد ليا نديكور ديك الخضرت، إن شاء الله. ما ساغات نزوق الخضرت. إييه. أسن ديال تيزدمس. إييه، أسن يزن تيزدمس. تيزدماوين تيمزانين. إييه، سرسي بوليت. يسنا كيس نزين، حماد نسرس ان كسواكي. يا خويا، س ترفنس، أنا مسعد خيم كيس تقاس. تستوي. إييه. الصغار. أسي الفرشيطة. إييه، سرس دينا. إييه، مزيان، برافو عليك. مويا. زايد، زايد هادي نيح. زايد، زايد، زايد شي شوية. زايد هكذا. إييه، تعدا شي شوية. غير تكتر شي شوية. تعدو؟ إييه، إييه. زايد اللوبيا. يمشي لنا، صافي. صافي؟ صافي. تسطم زوضة يمشي. تنيت. عدل تيزدمت نك، حماد عدي تغ تينونك. أنا راه ما يدي تافن، واخا. صافي. أتينا. كستال. أيه. هذا. صافي. صافي. أتينا. أسنتك غير يوت تفادورت، تين تكاخ تمزوارت، نياس تيسنت، لا. غاس. أصلك غير يوم يحزم، صافي، نجد. هات إمشينا تيسوس. هات انت سايا. صافي. صافي. كمل خدمتنا، الله يرضي عليكم. السون واقيلا تين ك وفران هاس ينوا. أتيد نجبد ك وفران. س لمان. اييه، تنجبد ك وفران هاس ينوا. شحال الوقت يتوجد؟ 15 دقيقة إمشينا. 15. داين وقف غاس إسالا، غاس باركا، 15 دقيقة صافي. اسيا، إيوا تبارك الله. أمويات الشيف الحسين؟ صافي. صافي؟ تبارك الله، غير صافي. لكن إيه. ور تمزيخ ف النشا بزاف، تسعود ور صافي. غاس إينا إميح، صافي، بركات. إمشينا. صافي. صافي. إيه. زايد اس يوس ياضنين. زايد اس سيبولات. غشطرين. مشيت. توم القصبي. ونغر والو ود، سلمي السيار. أزلم، داس نتيني أزليم، سيبولات أيام. أزلم نا يغزيف شي شوية. أيه. باش نكس الجهة تاخد ريس. نكس شي شوية ك وامان، أتنرزم، نخدم يسام السيبولات تمام إمشي ادا. اللي صافي؟ تدوك المنظر، سامي، إيه، أنا يقرا المنظر، إمشينا يدين، بحال بحال. إيه. زايد كرا شوي ن خيزو. نزيد إميح ن خيزو. حما اد يوش اللون ن خيزو. إيه، صافي. باش تقنا. إيه. صافي؟ صافي. المهم. ساسي الطرف. صافي. هذا إمشي غير. صافي، برافو. أنزري س الصول. أتيد نكس ك وامان إن شاء الله. هات شي شوية، تحمى شوي. يحمى شوية. داس نرا شي شوية البال. أك مشتا راد اتسوس التسيسون؟ لا، صافي، التسيسون. راتن يكل. هاتي ندير صغير بلاطو ن صدقي. بلاطو أول، صدقي. أول بلاطو الناس. كويس سلمتني غاس انت، أحمد، كويس سلمتني غاس انت، كويس سلمتني غاس انت. نزور، عاد نستنى شي شوية، نزور أمزوارو بعدا، عاد نشوي ويس سين. نسيت نخدم أمزوارو بعدا هذا. صافي. أناسي إن شاء الله كواد. أناسي يس كا الحاجة، نيت تكس ن افلا، أم لا سباتول. هاتي هنا طرفين، هي تديس. تناسي س وا. اييه. غير أناسل إميح شي شوية. أناسل إمشي. هذيك زيك الكاغيط. صافي. ور يلصيق شا بزاف. لا، ور يلصيق، ور يلصيق. ها الشويح ما هو. اييه. صافي. سمح اس. تصيت تستوى. اييه. قناة ك وامان. ثاني سمينا شي شوية، هاد الرقمة دعي المهم شي شوية. سمح صدري. انا مسترد شي شوية. هرديكس. عشوي. اييه. سمحة. اييه. تبارك الله عليك. زايد اس كا الطرف داغ شي شوية. زيد تيشتني؟ اييه. هذه تفكتا. أتنزايد كا الطرف إمي إمشي، إمشي ناسي سوس. إمشي ادا. صافي. أناسي الكروفيت. كروفيت نسويت، أيه. نياس مناس كيداغ، شوي ن التحميرة، شوي ن لبزار، أيه. شوي ن الملح. أيه، إمشي ناس شوية البزار، التحميرة، باش هادشي، والله. مزال. سرح ليك الطرف نا كولشي، الله يرضي عليك. هذه غاس س وفوس، ها؟ غاس س وفوس، أيه، إمشينا. صافي. صافي، إيه، هانيك صافي، إن شاء الله، بالضبط. إن شاء الله. صافي. ناسيد الكروفيت. زك وافلا. إيه، الكروفيت زك وافلا. هي سميتها زك وافلا. هذاك صافي. الخطيرة، غموية. هذه الحامض. شحال لينا سيد. صافي، باركا يا صدقي. صافي. صافي، باركا. ندير سيها الموس. بالحامض. أيه. تدوار نغد غريان، تعصر، غريان، ولكن الدورة غادي يزور شي شوية. باش غادي أماني، يزور شوي. أماني نظن أنت غاد، سعيد. هذا كس اس إغسان. أيه. أمو الناس نتك. أيه، ديما تنسدراو شي شوية إمشي. سي إمشي. ما يدقش إن شاء الله، هذا غير. صناد. أيه، ينسي الزيتون. أسن يوسا دا. يس هذا يوسد اللي دا. حاضر. إيه، وروح الرضا. صافي؟ صافي. طوماط سوريز. تغي ديسن. Iga as yusa d k ṭṭerf nneɣ. Iga as yusa d. Iga as yusa d. Yusi d naẓya. Frawn n lbesbas. Asn ndikura dima ljiht, yut ljiht lma igdan lxuḍrt. Aya ljiht n lxuḍrt. Nkr lxuḍrt. Nrẓ ci cwiya llun nnes. Qqimen aɣ d wid dɣen ssibulat. Ttum lqaṣbi. أكن نشكر بزاف. بارك الله فيك. الشيف الحسين، هات إنا نتقد صفات نك يزيل بزاف. بارك الله فيك. إما نا، ياخ عزانين، زيك نك غاس عدلات كتي دارنون، هات تزيل، ريحت نس تزيل، تزيل اللون. نوجا كن ك لمان. Amussu n imɛcar ɣ Tiznit. Ar ttilin ḍiyyiḍ. Ar asn ttinin krim ɣar n ḍiyyiḍ. Tamyurt immalan yan udem n tussna tamaziɣt. Ttgaḥ imɛcar mck ad. Lḥajt nna ufiḥ nekk imɛcar ra s ttgaḥ. Amezgun n tidet ɣ trkas n tmyurt d ugdud. Imɛcar gan ugar n karnaval, karnaval ur gin imɛcar. Almuggar n imɛcar, ɣ usayes n imanan.